Kipahhuai a, tuni'n a ban sunzopna i nei dia. Tuni ngaihtuah khawm leng chih ka hon tel hi. Kitum zial hoih hia, ahihkeileh kithehzak hoih? Chih toh kisai kha ngaihtuah leng uthuai sa a. Hiai, kitum zial i chih kha bang a leh, chih kitum zial. Mahni kia kibuaipih di. Mahni kia kingaihtuah di. Ei omna leh hun vele. Midang leh va khoih ngai sam a. Chih kitum zial di maw, ahihkeileh kithehzak di. Politics gen sawm hilou ka hi, chih a da thei uh. I Laisiangthou a i et leh Genesis bung 9 tang 1-na i chih sia maw. And God blessed Noah and his sons, and said unto them, be fruitful, multiply, and fill the earth. Maw. Pathian in a Adam kiangah, suan leh pak hon nei unla, hong pung unla, leitung hon luahdim un, a chih kha. Noah kiangah leh a gen a, suan leh pak hon nei unla, hong tam unla, leitung hon luahdim un, chih kha hi a. Bible kha i et leh, Genesis a kipan, bung 1 a kipan bung 11 tan kha i et uleh, gamteng a kithehzak ding, gamteng leitung luahdim ding, chih kha Pathian principle khat ahi ve. Maw, ahi a, huai a, pung dingin, leitung luah dingin, luahdim di, chih kha Pathian ana gen ahi a. Himahleh, tua hun hong pai tou lailai in a, mihing khat hong piang a, huai kha, Noah te, Noah tuichim tun zoh nung a thil tung, thil ahi kha ai. Sem, Ham, Jafet te, hong pung tou a, hong pai khawm ua, huchiin a, Pathian in a, Sina, bang a leh, huai Sinar maw, Sinar phaizang a chi maw. Huai Sinar phaizang a tan a hong tung suk ua. Hong a pawlpi, hong pung uh, hong tam uh. A lawmpi a, a hon, cha hong pai khawm noinoi un. Huai kha Sinar phaizang a hong um uh. Huai a mi khat in kha, idea khat hon pua hi ve aw. Huai hon puak khiak bang ahia chih leh, Babel insang i lam di ua, chih toh kisai hon gen mawk a. Huai insang lam dingin, huai insang in kha van sun di. Kuamah himhim leitung kithehzak lou di, kigawm di. Maw, kipunkhawm di. Chih kha, idea hong lut ei ve hiai a kha, a masa in a maw. Pathian in bel, leitung hon luahdim ding, hong pung dingin, hong tam deuhdeuh din, leitung pumpi luahdim di a chih lai in a, Nimrod in a, bang a chi a leh, hi zenzen lou ve. In i lam dia, vantung i sunsak dia, ei kha i kitum zial ni chi ve a, kitum zialna a thumal kha kon zat kha, hiai Nimrod akipan ahi ve. Hiai a hi, kitum zialna thu khat hong om ai. Huai kitum zialna mun uh kha Sinar, maw, land of Sinar ahi a, Noah te long, Ararat tang a hong kinga, Ararat tang chih pen Turkey ahi ve. Ahihleh huai Turkey akipan a, generation hong kipan nawn, hong pai suk, hong pai suk kha, hiai a, Iraq gam a hong pai suk ua. Turkey chih hiai lam pang ahi a. Hong pai suk, hong pai suk, hong pai suk un a. Huchiin a Iraq gam hong tung ua. Hiai land of Sinar chih pen Iraq gam ahi ve tulai maw. Huchiin hiai zon apan hong pai suk ve i sim leh kha. And it came to pass, as they journeyed from the east, that they found a plain in the land of Shinar, and they dwelt there. Maw. Huai a mu. Hiai a om sung un a, ngaihdan thupitak khat mai hiai Nimrod in hon nei hi ve. Ahihleh hiai a Nimrod lungsim ngaihtuahna, Pathian deih lam ahi diam, ahihkeileh Pathian kalh zaw ngai kha diam, chih ngaihtuah ngai ve. Khovel luahdim ding a, hong pung ding chih Pathian a deih lai in a, kuamah mahmah kikhen nawn lou ding, kikhen khen nawn lou ding, kihuikhawm ding, kituam zial ding, i min bawl ding, i min thangsak ding, chih mai dan in. Hiai a? Huaiziakin kha, hiai kha ngaihtuah tham ching ahi. Ahihleh, Tower of Babel, i chih kha maw, Babel Tower. Babel insang, i chih pen kha hiai ve. Babel insang. Ahihleh, hiai kha, hiai Mediterranean tuipi hiai, hiai kha Egypt ahi a. Hiai lak kha Babel insang omna, hiai kha future Israel maw. Tuni tadong in leng, a lim muh ding, zia maw, a foundation khong a kila suang lem khong kha, muh ding om lai hi, chih ve maw misiam te'n a, archaeologist te pawl in kha, a zong zong te'n kha, Babel insang kilamna mun a kha, a in, a suang lem khong maw, huan a, a bricks chih ni, bricks mai maw ei pau leh, bricks, huai bricks te kha om lai dan ahi ve. Ahihleh i Laisiangthou in bang a chi a, Genesis bung 11 tang 4 na sim leh. Huan kisa un, khopi i bawl dia, insang a vum van sun dingin i bawl dia, i min i thangsak ding uh, huchilou in zaw lei pumpi ah hihdalh in i om kha ding a chi uh. Ngaihtuah le, hiai kha Nimrod ngaihtuahna hi. Nimrod, engineer Nimrod ahi ve. First engineering Nimrod ahi a. Aman kha, innsang i bawl dia, huai kha vansun sak dingin, huan a i min kha thangsak ding. Ha, min thangsak ding, a sang penpen a om ding. Huchilou hileh, ei loi kha kikhenzak kha di ve, kihihdalh kha di ve. Hihdalh khak ding, kithehzak khak ding ana lauh ziakin hiai kha, tumzial, kitumzialna di idea kha, Nimrod apan hong piang ahi ve. Huaiziakin kha ngaihtuah le. Tuna ei khong bang le Pathian nasem i hi a. I omna mun chiat a i om a. I nasep dan en leng kha bang ahi chi. Kitumzial hi a, ahihkeileh kithehzak ding a Pathian bawl ahi hiam chih i khen ngai ahi maw. I Laisiangthou ah le, sisan khat tungtawn in a Pathian in a hon siam a, Adam le Evi. Huai a hong khangsawn a, a ta dawn nei ua, huchiin Noa le a tate hong hi ua, tua zoh in a Babel innsang hong om a. Hiai Babel innsang pen kha, Pathian in a gam hong pung unla, suan le pak hon nei unla, khovel luah dim un a chih pen kha, kalhna ding a hiai hi, Babel innsang hong kibawl ahi a. Hiai pen hi Pathian in a, a deihlam ahihlouh ziakin a, a zan khat thu in a, a pau hon subuai in a, maw. Language hong buai in a. Huai lai bel pau khat a pau ahi chu. Huai a pau khat a zat uh kha bang pau ahi chi leh pau theih ahi ve. A pau, pau kha kithei tuah vek uh hi mai. Huchiin huai pau theih a pau pen uh kha, Pathian in subuai in a, a pau khempeuh kithei tuah nawnlou. Huchiin ma sawn theilou in a hong kithehzak ua. Huai akipan in a, amau a tuamtuam a hong pai ua, khenkhat bang in a, ka pau theih teng hiai lam a hong pai ua, chi a. Huai a za a pau theih teng hong pau, chi dan e. A pau theih teng kha mun khat a hong pai khawm uh. In huai lam a khat kikou in amah a pau theih teng huai lam a zui uh, huchia kha. A pau tuamtuam hong om in, huchia kha hong kikhenzak uh. Hiai akipan a kha namte kichi hong kipan ahi ve. Nations hong kipatna hiai ve. A ziak chu bang ahi chi leh hiai a, kikhenzak ding, kithehzak ding chih pen Pathian principle hi mah leh, hiai a Setan hong kigolh in a, Nimrod tungtawn in a, mi tengteng kaihkhawm a, mi tengteng kitumzial a, thupitak a om ding in huai kha a tawpna bang ahi chi leh Pathian dou di hon sawm lai zang ahi ve huai a kha. A tup taktak uh kha hiai a hihdan in hong pai tou hileh kha Pathian toh hong kimelma di uh ahi ve. Hileh Pathian huai a tup dan theih chiang kha Nimrod idea pen hong dik nawnlou in a, chiin a pau hon subuai in a, he confused the language maw. Huchiin a hong kikhenzak ua, hiai akipan nam tuamtuam hong pai a, hiai pen ahi ve. Culture tuam hong piang ta hiai a, hiai leh culture tuam hon nei. Huan a, tawndan i chih hiam a, pau hong tuam dungzui in a, a culture hong tuam a, a culture tuam dungzui in a, a gitna hong tuam a, hiai akipan in a Pathian diktak kuamah a thei om nawnlou in a, idols worship i chih hiam a milim biakna hiai hong kipan ahi ve panpan a. Amah milim biakna om nai ta di lou phot ahi ve. Oh, hilele, hiai akipan in a milim biakna hong kipan a. Huchiin a, Pathian in a, thehzak un, leitung hon luah dim un a chih pen kha, a principle mah hon paipih veve lai ve. Huai theih ding. Maw, ahihleh, hiai in hon etsak bang ahi chi leh. So, shadow of evangelism. Pathian thugenna ding a paidan a shadow hon lak ana hi ve. Genesis akipan in a, Genesis akipan, bung 1 akipan, bung 11 tan na et uleh, hiai ahi, Pathian in a, evangelism bawl didan, Pathian thugen khiak didan, shadow chi nih ana la tawm a, a khatna, Adam tungtang en phot ni. A thil siam masak penpen kha, chi ni, mihing maw, mihing masa penpen Adam ahi a, hiai Adam Eden huan a koih lai in a, bang mohpuakna a pia le. Adam mohpuakna a nasep chu bang ahi chi leh. Gamsa tengteng kha a min phuah di. Chi lai zang ahi ve. Gamsa min phuah di chih bang chu baihlam liai lou di ve. Maw. Sahang bang uinou bang chi kha tha leng kha kilawm lou lou mahmah di ve. Ha? Ahihkeileh zohngeu khong sai bang chi phuak maw leng. A sai chih chiang kha. Tua en i muhmuh ziak in sai chih lian ahi chi. Zohngeu chih ne ne ahi chi. Hilele a tung in a zohngeu pen sai bang i kha lele. Bang a chi dot chiang kha. A kilem hetlou bang om kha maithei maw. Hilele, hiai Adam in nasep ding a Pathian in a piak kha, gamsa tengteng kha a min a vuah deuhdeuh ding chih pen kha, amah ding a thil na mai hilou ahi ve. Ahihhangin amah pen kha mihing dan a piang a khuak nei hilou a. Pathian in a siam top, thei siam e? Tungman akipan a siam top amah mel pua siam ahi ziakin kha, a image Pathian image kha, a intellectual leh a sharp mahmah a, a theihna leh a sharp a, a tha leh a hat ahi ve. Huaiziakin a theihna hat a, min hon phuak ziahziah, hiai pen monkey chi ding, hiai pen zong chi ding, hiai pen ngau chi ding, hiai pen sehal chi ding, hiai pen sahang chi ding, hiai pen, fox maw, sehal chi ding. Hon phuak ziahziah, hon phuak ziahziah in, hon phuak zoh a kha, Pathian a et vengveng chiang a, amah toh a kilawm thei di leh om mahmah tuan lou. Te chiang a, amah toh kilawm thei di, a ompih di leh om mahmah lou chiang kha, miten a lawm chiat nei uh. Amau a kopkop om chiat hi ta uh. Ahihleh Adam a dom kha nai lou chiang a, Pathian in, amah hichia om hoih kei, chi a kha. Amah om hoih a sa kei a chih pen kha, gamsa tengteng min nei a om ta uh, kop nei a om vek ta uh, chih chiang kha, amah di a koppih om nai lou, amah di a min lawm nai lou, Adam chauh hi lel chiang a maw. Huaiziakin amah kia om hoih a sa kei a chih kha, amah ompih ding Evi a pia chi maw. Ahihleh hiai a nasep pen kha, Adam in a, taima tak leh thai takin a, Eden huan a, gamsate min piak in a na nasem a. Huai in kha a shadow hon lak a bang ahia chih leh, it's the shadow of evangelism. Pathian gam nasep ding, Pathian nasepna evangelism toh kisai genna ahi ve. Huaiziakin a, hiai a shadow masa om tuh bang ahia chih leh, Adam in a gamsa min a thuah bang in a. Tuni'n a, ei piangthak Christian ten kha, piangthak nai lou, leitung a min kigelhte kha, tunglam a chiamteh theihna ding un a, amau a ding a nasep i sep a, taima tak leh kuhkal tak a, khamangthang i mat ding chih pen kha hiai a shadow hon lak nai ve, a khatna maw. Huan a nihna, Babel insang. Hiai Babel insang kha, bang a hon etsak i chih leh, mipite hong kithehzak veve uh ve. Hiai Babel insang pen kha Pathian in a a deihdan ahi kei a. Babel insang lam i chih pen Pathian deih ahi kei a. Himahleh Pathian a phalsak ei ve. Pathian deihdan hilou. A deihdan bel khovel pumpi a kithehzak ding chih ve. Huai kithehzakna Babel insang zaw hon pan nawn ei ve. Huaiziakin a, Pathian gam nasemte bang leng, Pathian in saptuam kuihiam khat a hon phuh ahi ngeingei leh, i omna munmun a kha, i kithehzak a, sep theihtheih sem a Pathian kiang a thutak gen theihna ding, maban a i zon di. Huai kha i kithehzak di, kihuihui di hilou. Kaikhawm khawm, kikaikhawm khawm, kikaikhawm khawm, ei teng mah kibuaipi, ei teng mah kinuamsak didan ngaihtuah ang maw. Nopsak didan kia ngaihtuah. Hichi'n hih leng nuam zaw deuh di vo. Hichibang hih leng nuam zaw di vo. Hichibang hih leng thupi di chih khawng kia ngaihtuah. Huai di hilou in chin. Kithehzak ding. Go, go, go. Chih di hi mai ve. Huai kha Pathian thu gen khiak di. Huaiziakin kha Pathian deihdan la pai khalou dekdek i hi diam chih na chiang bang mai ve khat ve maw. Huaiziakin a gospel toh kisai a Pathian nasep dan. Thukhun lui a bang a chi sep a. Khatna, Pathian in a, khovel mi tampite lak a, hong pai unla, chi a. Chialna bai ve hiai kha, a slogan kha, come, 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 chi a, hong pai unla, hong pai unla, chi. A ziak chu aman Jerusalem base a na sem ei ve. Temple thupi taktak lam in a. Temple Solomon temple bang a hoih pen, khovel a hoih pen temple ei ve, a lian pen temple ei ve. Huai kha, mipite na ding uh, khovel mi tengteng hong pai ding un, Jerusalem a hong khual zin ding un, hiai thupina hong mu ding uh. Huai, oh, Israel Pathian thupina zou zen e, chi a hong pai chiang a kha, mi na kha, hiai lak a kha, Pathian hon zong ding un, hiai temple a kipan kha Pathian thu sinsakna hong om di. Mi Pathian thu theihsakna kha, Jerusalem a kipan om di. Huaiziakin kha, namte kia hong pai unla, hong pai un, a chi chi ve le, a slogan kha. Himahleh, hiai bang kigen nawnlou in a, tu New Testament chih, thukhun thak hun a kha, bang a chi a leh. Jesu'n a huai dan hi nawnlou hi, Jerusalem a kipan in paikhia unla, chi ve. Go, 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 go to the world. Khovel pumpi a kawlmong pha in pai un, chi ve. Ahihleh hiai chu, hiai zaw na Jerusalem a thupi taktak biakin na lam di ua, thupi taktak in na chei di ua, na thupisak di ua, mipi hong paikhawmte na hilh di uh chilou in chin. Jerusalem a om di den kei unla, Jerusalem a na ngak unla, hiai kipan in na paikhia di ua, Samaria na pai di ua, Samaria zuak a, Judea gam na lut di ua, Judea gam a kipan na kawlmong pha in a, na pai di uh chin. Ahihleh a concept kha bang chi leh, go, ei ve le maw. Ahihleh hiai concept pen kha come ei ve. Huaiziakin kha, tulai in a, Pathian in a, nang leh kei i saptuam. Delhi khopi bang hon koih a, mun tuamtuam a i om a, ahihleh bang principle a i zuih kha. Hong pai vo, hong pai vo, chi chi hia. Ahihkeileh paikhia unla chi hia. Maw, gam teng a pai unla Pathian thu gen un chi hia. I kiat thak na deuh mai ve. Jesu Khrist nungzuite kiang a kha, paikhia unla, kawlmong pha in va pai unla, ka thu va gen un, sinsakna va pia un, ka nungzuite bawl un, chi ve. Jesu'n a Jerusalem a nungzuite ding bawl un chi lou ve. Nungzui bawl i chih pen, nungzui mi suah i chih pen kha, biakin kai tan ding a nungzui bawl di hilou ve. Biakin hong kai nak uleh lungkim hi mai. Biakin hong kikhop nak uleh lungkim hi mai, a dang ngaihtuah lou. Kha, biakin polam a bang a chih thu kuaman ngaihsak kha lou. Huaiziakin kha, Khrist nungzuihna i chih biakin sung kia hilou ve. Khrist nungzuihna biakin sung a kipan di himahleh, a polam a leng pawt khe di ve. Huaiziakin kha, en kha nungzui i bawl chiang a, biakin sung tan a hoih di dan a nungzui bawl thei lel hi ve maw. Huaiziakin kha, hiai akipan a, biakin thupi taktak leh ngai lou hi ve aw. Biakin man tampipi, hoihpipi tungkhiak velvel leh ngai lou hi ve. Nungzuite hoihtak bawl leng, a omna na ua nungzui, Khrist nungzui di hun, gam teng a hon kek di hun chin. Kei bang chu ka ngaihtuahna dan chiang a kha, mun lianpipi thupi taktak a, thil tampi invest nawnna a sum tampipi seng a, inn lianpi lam chiang a, kithupisakna del khong hi mai thei ve. Huai sangin a, nungzuihna kem hoihtak in bawl in a, nungzuihna discipleship hoihtak in puah in a, biakin kikhawm di chih chiang a, huai a Jawaharlal Nehru Stadium khong va khel in a, tai domdom leng, kai leng hi mai ve, a mun leh ngai lou. Stadium khong a lut dia, kikhawm ziahziah mai di maw. Parking di leh buaihuai lou. Nou leh gari sawm na innkuan na khat khat in toi lou chih leh, a kidaih di ve parking di khong maw. Lungbuaihuai lou. Mi hinkhua invest i bawl kei leh, a building kia hia mai kei leh, a mun a mual kia buaipi khak leh bel den chiang a. Hiai a, Jerusalem te hun lai, thukhun lui hun lai, Jerusalem a ding a, a lang a sum dang a, lia dang a lang a, hong kaikhawm un, temple lam na di chi a. A gen uh toh kibang di ve. Huaiziakin kha, Laisiangthou in a, Pathian gam nasepna bang a chi kha. Gam teng a pai unla, tanchin hoih gen un. Pathian in tun hiai tan hon tun ta. Ahihleh Delhi khosung a, i nasepna, i pai khia unla, mi kiang a va tung khia unla, reach out. I chi hia, ahihkeileh, hong pai un, hong pai un, chi a. Kihuihui mai, kikhuikhui mai, kitum zialzial mai, mei kia zial khop khong i kha di leh huai sa di. Hiai dan khong i leh bel ten chiang a kha, hong nalh het lou di. Maw, i Laisiangthou in bang a chi a. Mathai bung 28 tang 19 na. Go, chi ve, a patna himhim leh kha. Pai aw, chi ve, come hi masa lou ve. Hiai a? Go you therefore and teach all the nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Maw, gam teng a pai unla, nungzuite bawl un. Tang 18 na sim suk leh chi ve. Tunglam a, van leh lei a thuneihna tengteng piak ahi ta. Kuan unla, pai unla, nungzuite bawl un, chi ve. Biakin lam un, chi lou ve. Saptuam bawl un, chi ve. Saptuam leh biakin kibang lou ve. Huaiziak saptuam a nungzui bawl leng, Khrist nungzuite, tu chiangin kha i biakin mel bang, dandan bang leh hong pu thei nawn khol kei te. Huaiziak a biakin i neih kei lak leh leh, stadium khong, koi a khong, auditorium khong khel dia, JNU auditorium khong a mi sang nih sang a tut theihna mun khong maw. Zali zanga tut theihna mun khong a, kal teng in a, khel lengleng, innkuan khat in khel man pe leng leh, mi 300 bang leh chu kum khat bang chu khel thei mahmah di chihna. A mun a mual buai di hilou, a mihing a invest ni, a mihing bawl ni, a leitang kia a inn kia bawl kei ni na. Pai ni, pai ni, kuan khia ni, i sik theihna mun tan bek va sik ni, inn tut mun a evangelism bawl chom lou ahi. Huaiziakin kha, kalsuan khiak ding, a Delhi sung mawngmawng leh kalsuan khiak kei leh bel, mun dang kha, ki zou lou di ahi. Huaiziakin kha, hiai zoh na kha, i theih thak di chu bang a chi leh. Thukhun lui a, come, chi a, thukhun thak a, go, hi ta ve. Koi a na lungsim putna. Go lungsim pu lou a, come lungsim pu na i leh bel dik lou di chihna. A hun toh kidaih nawn, a hun kibang nawn lou ve ve, maw. Ngaihtuah tham singsa ka hi. Huaiziakin hiai Babel inn sang i chih kha story i theih mawk hilou na. Pathian in a kithehzak ding, kitum zial di hilou, kithehzak a Pathian thu gen khiak di chih pen kha. Hon guan ahi lai na, Nimrod dandan a lungsim nei khong i kha di leh huai sa ve. Nimrod dan a lungsim a pai a, loi kha, i pau siam lou toh, ha? I hih theih om lou toh, kihui ni, kitum zial di mai, hoih nak leh, sung a nuam i sak leh hun ve leh. Chi khong kha, Nimrod vai lua ve. Huaiziakin, i vaipuate bel kingaihtuah ni, upate bel kingaihtuah vo, Nimrod lungsim khong nei nei kha kul leh, na kivel thak vo. Pathian thugenna hi, Pathian gam nasepna hi, sahang bat di ve. Gen khiak ding, gum deuh bai di. Oh, huchia i pan khawm kei leh. Laisiangthou in a, go a chih lai, and come i chih khak khak di buai ve, khong buai ve kha di. Huaiziakin a, tuni'n a, hiai strategy, i chih hiam a, a Babel inn sang kipan a, i na sin thei. Toupa'n hon piakte i tan chiat a theisiam dingin Toupa'n hon vualzawl e chi hi. Pak e.